Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Mkhatnah Samuel maa 10. Audilli Samuel li bon khat thung ngi olive thao do sin louda mlu tun pbul piik da mhin put thida, "Nang ngi Israel nau rek kpal nara Mukpu ngi thao atu pbul piik doka. Nang ngi Mukpu mii rek tun pal ti donle kipteng mii rek khut thungki Israel nau rek ka klan piik lam nadi." Ava ava snungki maa 9 thungki kurvang Saul dopal nara Samuel thao pbul na aupi. Mbitun ma malam 2 Israel nau rek ka ung Israel nau rek kpang nara titin nakhat rang leiji Mukpu ngi hava thao adu tup bulpi. Malam 2 ungta tuni neti nang ngi kihin ki asun dok dat le Benjamin paam kul thungki Jelja mdo dit Rachel thlan bengi pselpa kni ngi ayu kurdut thira ungu skoram adu thlam ina mpak dok in ungta tunva apangi skoram nu thlama tida in atlunra lam suda lungkiang ngi hantat mthia. Kachapa totha thlam nikda. Malam 3 audilli mmaanni nani au thungki adusuk in somda anto achi inbi Tabor thungki tusu ding pi bengi Bethel tha Rinpu lukbuk kahang pselpa kdum kurdut thinandi. Khati kelram sun kdum thira khati thenpen kdum khorra ungta milai khati bon thu ju khorra. Malam 4 ung mmaanni ayu arvui donle thenpen kni apira ava nang ngi adu arlanra. Malam 5 audilli nang ngi Philistine rami rek amna mun Gibeah Elohim thung thlungnadi ungta nang ngi khupi atlun pha thu mun ksung thungki kuryung khulpu lung khat raki tringtui khung tingsai ung risem dum donle adu inni pau phung lamre. Malam 6 audilli ruk tang lang lang Mukpu pthla alen chuk donle nang ngi pau phung nadi ungta adaksa ava msik lik liki katlei snadi. Tunva nang ngi ava titin narek akurdut thim pha thu akut ti adutlot num ya nong atlo sa mleija Rinpu ngi ayu kutlo chi sra. Malam 8 ungta nei kdung ngi nang nga Gilgal jung thlung dok nadi ung asu nei aklun pha thung rongi kaka thlai le kdai thlai donra nei jung da anong tlot ra akthepi du khim khai ni tikhiu thungva mhai arda daat na di. Malam 9. Mma ngi ksun ra Samuel hin ki mkin le thungta Rinpu ngi mhin plung rel msik pi chda ungu ava thimpu rek mkheng anto kat ti ava nit va thuk da. Mma ni Gibeah mphaak in thungta khulpu rek mlung khat ti kurdu thida ungu ruktang lang lang Rinpu plam len chuk da ungbe mmaan thungi mma ngi pau phung da. Ungta khulpu rek thungi pau mdo pun mma mai di rek ki mdi in thungta khat le khat anta theda, Kis chapa hava tak thuk chdat da? Saul rukka khulpu rek thungi kamo? Malam 12. Ungu ava thungki milai khat ti theda, Mpa ava kuda? Au leiji pau rel khat ti amda, Saul rukka khulpu rek thungi kamo? Mma ngi pau mphun dok dili mun kchung tha karlau da chet da. Malam 14. Ungta mpa kmo ni Saul le msra or hin theda, Tua thak troi in tida? Ungbe mma ngi theda, Neni skor ram klam kse in thungta pha sman no. Au leiji Samuel kara kse in ping. Malam 15. Saul pa kmo ngi theda, Samuel vata kum de da? Ungbe Saul le pa kmo hin theda, Skor ram ra kam phak dok in pi de da. Ava kurthut tu krung paam mlei thung va Samuel va ahin pau sam chedon leu krung Saul dida pau mdo samna. Malam 17. Tunva Samuel mii rek ka Mukpu angi Mispa thu on prukuk lamda ungu Israel nau rek hin mma ngi theda, Israel Mukpu Rinpu ngi hanta theda, Nei Egypt paam thungki atran thupik innu, Egypt mii rek khut thungki ungta naan akor chaan krung paam rek mkheng thungki adu kaklan in. Malam 19. Pdainu Mukpu Rinpu naan ni plei in dinu, naan ni kia kakam aphak in pha thu kirbin pdong in dinu, a am in pha thu neia aklan pik innu, ungta naan ni hanta the in dinu, Ime, pdainu krung khat mhai pi trek daat in. Ava leiji naan va naan ni chati ktai ki mii pun pun ni ithleng in Mukpu angi irip in. Malam 20. Au dili Samuel li Israel chati rek mkheng hin on da ungu pchel pi sutna lamda ungbe Benjamin chati chom da. Mma ngi Benjamin chati mii rek muplung tel kroi pinting da pchel pi sutna da, psut naan thungta mmaan mii rek phung chom da ungbe Kis chapa Saul ava kat pchel pi chom lamda. Pdainu mmaan ni mthlam in thungta am dok mata. Au leiji vei khat nole mmaan ni Mukpu hin pau lou lamda, mma ava theng memo? Ungbe Mukpu ngi theda, Asu in, mma ava budum rek arlak ki kurdol da ka'am da ta. Malam 22. Au leiji mma ni vasen da ungu kyong lamda ungta mma ngi mii rek thungi mri thungta mii khim khai hinva mma ngi sang da mii rek ka mma luku rek dati am da. Malam 24. Ungta Samuel Israel nau rek mkheng hin theda, Mukpu dok sol mii adi na mii rek mkheng ngi mma hep daat ku khat le am me. Ungta mii mkheng ngi ongda theda, Krung rang ngi rinkhu ksot i kurthuk sa. Au dili Samuel li mii rek hin krung khat dotlot ra mnong mkheng trat da ung kjit theda, Mukpu angi donda. Audil rong ngi Samuel li mii rek ka mhin than ptrin lamda. Saul rukka Gibia thang ngi mhin tha sunda ungu Rinpu ngi nguplung da pon dok ralmi rek ki mdel troida. Malam 27. Pdainu doksi ma mii angchi ngi anta theda, Hava mma va tak heppi mdo tak tlan ran kida? Ungbi mmaan ni kleida mhin chla pilam me. Pdainu rim de mma ngi am chda. Vadi mma tuni ki Mkhatna Samuel maa 10 tparcham ina tua hopsi laka tparcham kal ya sakim ken pan kong sutum indi pisan so tisun.